ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คนสุดท้ายนะครับ ก็อาจารย์ฮิซิจินะครับ ꓥꓪ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓞꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓶꓹ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓠꓲꓽ ꓫꓬ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲꓸ ꓞꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓫꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ꓾ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯꓸ ꓟꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳꓼ ꓖꓶ ꓖꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓽ꓾ ꓡꓳꓸ ꓘꓶˍ ꓖꓶ ꓚꓽ ꓗꓽ ꓬꓹ ꓖꓶ ꓖꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓽ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓕꓯˍ ꓡꓰ꓿ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓶ ꓜ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓑ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓞ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓞ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓞꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓼ ꓢꓴ ꓜꓱꓽ ꓙ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒ ꓟꓴˍ ꓠꓬ ꓖꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓜꓱꓽ ꓙ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓕꓱ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓪꓴꓻ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓧꓪꓽ ꓪꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓚꓬꓸ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓺꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓘꓳꓽ ꓖꓼ ꓙ ꓖꓼ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒ-ꓡꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓘꓳꓻ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓡꓶꓸ ꓒ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓘꓳꓻ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓚꓲꓸ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓡꓶꓸ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓳꓻ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓶ ꓑꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓘꓳꓻ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓬ ꓢꓰ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓧꓳꓽ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓔ ꓧꓳꓽ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓩ ꓡ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓖꓳ ꓟꓶ ꓗ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓦꓲꓽ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓳ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓦꓲꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓲ ꓕꓳˍ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓑꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓥꓶꓻ ꓓꓶ 2000 ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓥꓶꓻ ꓓꓶ 700꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓬ ꓢꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓻ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬꓻ ꓖꓶ ꓡ ꓜ ꓖꓶ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓜ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓥꓪ ꓖꓰ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ 80 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ 80 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ 80 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓢꓳꓼ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓬ ꓛꓬꓸ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓰ ꓠ ꓔ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡꓳꓼ ꓙ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓥꓪ ꓩꓴˍ ꓡ ꓥꓳꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓲ-ꓜꓲ-ꓘꓰ-ꓣꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓚꓲꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓰ ꓠ ꓔ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓲꓸ ꓬꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓘꓹ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓬꓹ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓫ ꓧꓪꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳˍ ꓡ ꓞꓳ ꓧꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻˍ ꓟ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓷꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓑꓳ ꓧꓪ ꓛꓱꓽ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓓꓴ ꓟꓳꓻˍ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓤ ꓦꓲ ꓟꓶꓽ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓝꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓤ ꓐꓱ ꓞꓶꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓴˍ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓚ ꓠꓷꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓹˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓕꓱˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ครับผม ขอบคุณท่านนะครับ